Rani lega. Kok mikir? Ai, paneh lah. Yo. Kama nak dia? Yo. Ni baluik nak lah mungkin ni. Yo. Kaliang dia. Tungak lah, pai mandi ka tang aia lah. Iyo, dah. Ha? Dari nyanyi lamak mandi tang aia, ambiak mudo nak. Iyo. Minum lah, Bang. Iyo. Lamak ni. Bali susu, bali Extra Joss. Pakai pitih ang lu. Eh, ma ado pitih lah. Karajo dah nado dah. Nak pitih abang lah. Ado pitih dia. Seru lah dia. Anak yo nak yo ambiak mudo ka susu yo. Gi es. Mak suruh lah. Nang ka pitih masuak sak pitih ni lua. Pitih masuak. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, lai siko. Bulan yang ayo. Ngaku lah. Ah, dua, Mak. Yo, gua acara mandoa sayo. Mandoa. Iyo. Doa, Mak. Di kambiang baranak. Kambiang baranak? Iyo, kambiang kamba tigo tu. Weh. Rancak, pangapian kambiang, Mak. Iyo, syukurlah. Iyo. Jadi jam ampek ko. Jam ampek ko. Minta tolong beko Dok ka jiwa beko ka kawan-kawan lain. Oh, itu. Ka rumah ko jam ampek sudah asa. Ah, deh. Ko jangan rami bana lah. Hah? Sagarobak tunduro, beko ambo tanak tigo cupak. Ko jangan rami bana. Jangan ko dibawa gak. Ko diagak lah ko gak. Nah, udah mau taruhin ko. Ah, dia, Mak. Nah. Ko sobok di rumah sak boleh. Sobok rumah boleh. Nah. Ah, dia, dia, dia. Ayo, ayo. Yo, bukan nak macam acara, ha. Tapi ndak buliah lah rami-rami urang ni. Urang lah nyo agak kan. Ayo. Nak mamanggia. Itulah lo, gak terkenal lah pulo setek ah. Pilik. Iyo. Didi, bawa ka pitih kancang. Bawa ka waragih, eh. Jangan disabuik lah. Yo lah, pantiang manolong tu, wak. Iyo. Nah. Pahalo awak cari ni. Iyo, pahalo awak cari kini. Wah, jalan nak le, Bang? Jalan nak le? Iyo. Yo, main lan, yo, ka sia yo tuju ni? Kek main Bet lah, kek sia. Kek main Debet. Iyo, Bang, mah. Kek main sapuah lah, kek itu lah. Wak sobok main kek Mak Ipin wak lai deh. Deh. Lah, iyo. Kalian kama? Jan pai lo mandoa le. Kalian rami. Mabian nasi urang se kalian. Galak dikecek. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ado a, Yo? Duh, konsei wak ni. Sia tu? Debet. Lai di ateh, masuak salah. Yo, Ni. Yo, naiak sajo ka ateh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. A karajo, Bang? Eh, bayo. Duit buah. Oh, syukur dah. Eh, baru tibo. A kaba? Wah, Mak Ipin malam dia dah. Nyo ka kambiang baranak sih, nak doa. Mak Ipin, iyo lah sabana, Mak Ipin. Lai sih, ni. Lai nyo barokok, lai. Rokok ndak do ni. Biaso manggia barokok, lai. Ini dah manyampaian ni. Ai, ai. Ah, itu yang campur asinyo. Nyampek sini ada dah. Jam ampek sinyo deh. Ari kurang ada, Bah? Wah. Pukua duo. Ah, baa caro, eh. Pai lah, Da. Iko sadang tabangkalai karajo, ah. Kan nampak dek Yo lah. Samba, Mak, lamak sinan. Iyolah, eh. Hai, ni wanita nak jalan. Ah, di sikit. Pematan jo king ora. Yo. Iyo, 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 iyo. Ah, iyo nah. Cuba siro, iyo dulu kilo. Iyo dulu, Mang. Ah, deh, deh. Beko uda turun segeng ora. Iyo, baiklah. Ah, deh, deh, deh. Lah. Mak. Eh, Got. Wah, ndak doh. Mak. Eh, sehat-sehat, Mak, kah? Alhamdulillah, sehat-sehat, Tay. A ko lai kaba ni, kah? Ko ah, Mak Ipin mangadoan acara di rumah, eh, mandoa. Kan lai banyak nasi tu. Oh, banyak. Ha. Lai nyo pasan ni, nah. Cukuik sambanyo nah. Ah, jadi kalau lah sudah karajo jam ampek, Mak sinan beko, Got. Ah, ado yang ampek nak tibo, Mak? Ndak ado, Mak, ndak ka apo acara dah tu. Ya, pasti dah. Pasti tibo. Ndak mungkin ndak sato acara dah. Ah, jual, Mak, alik. Ah, lanjut dulu. Lah, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, lah lamo sobok ni. Kama se, Mak? Iyo, gilo kambiang. Hah? Gilo kambiang. Gilo kambiang, aga? Kambiang baranak. Jadi, beko mandoa saketek sore, yo? Sore kini? Ah, iyo, sore kini memang. Ah, iyo, sangajo mau datang kamari, mah. Yo, tu syukuran setek. Rokok ma ka? Rokok, ah, tanang bali tu dek nak rokok tadi. Jadi beko se rokok. Ah, beko se labiah ni, yo? Yo. Ah, lah sampai panggia Mak, Mak lah. Tunggu se beko lah di rumah. Jadi baliak kami lah. Ha? Oh, baliak mu lah. Ah, baliak lu. Ko garobak a ko, Bah? Oh, tu ah. Oh, tu. Nak nyabel kan tu lah. Parah bana tu. Elok, Mak. Yo, jadi. Eh, beko sorang se pai, wah. Beko sorang se pai? Ya, masak dak banyak bana lo, Kur. Ah, jan sakira bak tun dulu pai, wah. Baduo se, duo kara. Eh, pokok datang se, den tunggu di lokasi, wah. Ya. Ah, iyolah, kalau itu. Ya. Ambo ka tahu nan lain, wah. Ayo, elok, Mak. Jadi. Ya. Goreng ayo. Itulah, tahu ndak ado lah. Nasi, ndak tahu lah. Nasi yo lah. Itu nyubik digoreng agak kah? Itulah. Lai ka talok awak nyabuik amin ko kah? Itulah. Awak ndak makan jak rumah, lah makan jak rumah deh. Ndak. Mereka yang punya a, a, aminnya tinggal ko. A, a, sajo punya. Aminnya tinggal nak, Bang. Jan diawai dulu, nak. Ndak, ndak. Wah, tunggu nan lain dulu. Deh, deh. Ah, sesa. Eh, ada urang, ah? Ah, ada bentuk urang se tibo kaduo. Tu duo tu rumah. Eh, alah. Godok di studio tu rumahnya. Kambiang nan baranak. Ya, Bang. Belum, ah? Ya, ya, ya. Langsung. Ah, ya. Ambo lah, ya, badan ndak boleh. Hah? Ati se kareh. Tagarik nih. Ka musajik lai acok, ya? Ka musajik, sakali 6 bulan lah. Kopiah lah pirang lah. Dek sangkek mudo matah dulu, jan ka disabuik deh. Oh, iya. Kalau tak. Di bawah gini kan, Mak, mulai ya? Eh, apa tu? Ah, ya, baitu lah, Tuak, ah. Nan mukasuik jo ati kini ko, iyo nak ka mandoa agak sapatah. Jadi, ambo pulangkan kapado Datuak ni, sekian sambah dari kami. Ah, lah sampai dah, Mak, lah? Sampai. Dia sabar, Mak, samantaro nah. Nak baiyo lah kami tu. Nak. Jadi, baitulah. Baliau Datuak Mangkuto Lamasa. Manitahlah Datuak Rajo Dulu. Nan ka ambo pulangkan juo kabake Datuak, ma sapanjang buah panitahan Mak Ipin tadi. Ma kok bisiak lah samo kadangaran, kok iduik lah samo kalihatan. Ma ditantang niaik jo mukasuik Mak Ipin, tantang mandua salamaik. Ma, kambiangnyo alah baranak kamba tigo. Jadi, jo niaik jo mukasuiknyo tu, kok dapek pintak dipinto awak kapado Allah, kambiang nan kamba tigo tadi, kambang baratuih, kambang baribu lah. Iyo, batua. Nah, batua. Jadi, tambahan jo daripado itu, tantang Mak Ipin mabennyo, badan Mak Ipin segeh-segeh sanda. Oke, batua, Mak? Iyo. Nah, badan segeh-segeh sajo, sabik tajam-tajam sajo. Iyo. Nah, basobok sajo rumpuik nan banyak, ndak ado. Awak dapek. Sakadar itu pakauran dari kami nyo, Datuak Mangkuto Lamasa. Lah sampai, Datuak Rajo Dulu. Bak bilang baitu malah dulunyo, Datuak Mangkuto Lamasa. Ah, mananti malah Datuak samantaro sarago ambo kato baiyo. Karano ambo lai duduak baduo batigo pulo ko mah, Datuak Rajo Dulu. Ah, mananti malah ambo, Datuak. Wah. Itu saja. Baliau Datuak, Datuak Rajo Dulu. Manitahlah Datuak Mangkuto Lamasa. Nan ka ambo kumbalikan kabake Datuak, ma sapanjang pakauran Datuak Rajo Dulu tadi. Kok kurang indak ka kami tukuak, kok senteang indak ka babilai. Ma nan kini, basandan ka nan gadang, basangkun ka nan tinggi, basaran sajo ka nan pandai nyo, Datuak Rajo Dulu. Ah, lah sampai dek Datuak Mangkuto Lamasa. Bak bilang baitu lah malah dulu. Kalau dapek pulo kato nan sapatah, dek pun aia nan satitiak daripado sagalo Datuak. Iyo, basangkun sajo ka nan tinggi, basandan sajo ka nan gadang nyo. Ah, Mak Ipin nan ka baco dua nyo, Maleh Masa. Iyo lah, manuruik nan biaso nan Datuak Rajo Dulu. Iyo, samo-samo tampuang duo nyo, Maleh Masa. Iyo, batua. Eh, si Bi baliak lah. Ah, lampu, Mak. Eh, santa, santa. Muniar, Muniar, iduik lampu, ah. Lampu baliak. Siko, Mak, lampu pamati siko. Lampu mati. Alah, alah. Jadi, sapanjang panitahan dari ambo tadi, itulah kato nan sabananyo. Sungguahpun sambah kapado Datuak nan surang. Lahia itu kapado kito nan samo, di batinnyo kapado kito nan baduo. Tapi sungguahpun goreng pisang ataupun nasi alun masak nan kini, sabab manunggu Datuak lah dek samantaro. Ah, iyo, bana. Baa nasi di balakang? Iyo nyo, agak pulang, doa lah ampiang salasai, yo. Nah, ayo basaba, Datuak, sabanta. Saba yo lah. Iyo, basaba. Yo. Nasi alun masak, sambuik jo godok dah. Tu, ko jak pagi dak makan, basingajo kamari. Basingajo kamari. Nasi, saba. Kalau yang ni tatiang siko yo. Gagah lah sambuik. Eh, nan dapua. Lamo lah tu. Goreng ilang duo pinggan. Selalu lah mambaik goreng. Ah, iyo dah, kalau itu, kalau tibo di ambo tu, yo lah. Doa lah. Ah, iyo, Mak. Ha, mati ni, Mak. Ah, eh. Tolong saya dah. Nak. Murinam. Baliak si Bi nak, ah. Si Bi baliak. Iduik lampu lah. Alhamdulillah, ado lampu liek. Ah, api. Sudah. Si Bi lamo lah, kawin dah, si Bi. Dia rusak. Ha. Ha. Banyak sadono ni, Mak. Duo ni ilang. Apo yo? Aduh, goreng. Ah, ni ilang, goreng ilang lah. Baitulah. Malakik nasi masak, kok awak caliak jalan-jalan awak ka kandang kambiang, tau, bah, ka balakang? Mak lah caliak kambiang lah. Hah? Mak sudah, caliak kambiang. Anwar, dah. Sudah, sudah, Anwar, Mak lah. Sudah mandua, Mak lah. Dah, dah, dah. Kami pulang sajo lah. Kami pulang lah, kami lah. Ah, awak kami lah. Mungkin lah, Mak. Yo, yo, yo. Makan lah awak dulu, makan lah awak. Alah, itu sudah mandua. Dah, kami pulang lah. Sudah mandua, Mak lah. Yo. Dah lah. Assalamualaikum, Mak. Yo. Eh, makan lah awak. Ayolah, Mak. Assalamualaikum. Eh, dak masuak ni, Ipin, saudara. Eh, lah curiga je deh. Jak tadi, jak di rumah dia kan, yakin je lah. Acara Mak Ipin macam tengok, dia tengok. Dia ada rencana dia nyo. Tidak. Mesti dia tidak. Banyak je kerja, Abang. Dak, dia ndak antik ayo. Awak kan preman-preman. Sudah. Diagiah goreang, ha. Nak makan baru ya. Baa lo Mak Ipin ko. Iyo. Baa lo Mak Ipin ko. Mandua sorang sawaknyo pagi. Kecek ka inyo. Eh, baa dek, bah. Action. Dulu. Abis dah. Nah. Lawak sih. Coba dulu lah. Action. Ah, saya, saya. Eh, ada orang, ah? Ah, nah, ada bentuk orang se tiba kedua. Ulang, ulang. Sana membaik. Oke, roll. Oke, no, no. Action. Selalu membaik goreng. Action. Dah jaleh, kecil. Action. Bang, nak makan tu, Bang.